Ama kwona, ŋo a kara iparo? Mom twara yin itye kede amoko i tyeni? Ŋattoro tye awot i tyene nono, ento tye apwoyo Obaŋa. Yin itye icamo dek a rwommere piny, ento ŋattoro pe kede ginnoro me acama atwal-li. Kwo-ni pe rom. Pwo Obaŋa pi gin anok ame itye kede nono, ite weko para ame pe mii agam. Kabuto daŋ tye kede ot buto. Kwo daŋ tye i komi. Ka iparo gin arac a jo otimo i komi, ŋe ni jo okene oneko oko nono nono. Obaŋa okwanyi i kan a yam itye iye agoro ca, aman otiŋi malo, iparo ŋo ba? Ka itye iparo can, jo okene two odiogi ame otye oparo ka kwo. Itye iparo pi rwom, ŋattoro tye aparo ka ni kwo mere bed a tye, pien arem odie meicel. Itye igomo camo kuc, weno kede wot i limo piny, bala jo a tye kede lim odany. Ento dano ame tye i jela mom paro magi nono. Piny ka oruye, nen calo mwaka me bedo kede owote, wati kede jo tuŋgi dok omedde ameda. Ka cawae loke doko nine, nine loke doko cabite, cabite doko dwete, dwete te doko mwaki, para medde ameda i kwo mere. Tye i kica cirikale me miye neno ceŋ. Ka myero nen ceŋ, myero wil kede tic atek i potti obal onyo i myere a jo. Nwaŋ kome wac i tiyo ticcere a pire, ento aman kome myero bed amit i tiyo pii ame cullere awot kan apat. I cawa okene, iparo ni ibed alonyo, ento jo a kwo kede kwok a jo daŋ tye adwarogi me aneka pi mito cem ame pe otio gin pire. Yeŋ kede ŋat a yin ibedo, pien pe yot daŋ me cweyo dano bala yin. Yin dano daŋ ipe itwero me caye keni, pien pe tye ginnoro ame iromo timo me yiko cwec Obaŋa kato kit ame wonnere otimo kede. Jal jami me lobo ite bedo kede yomcuny, pien pwod daŋ iweko lobo akadi ipar. Marre keni ite maro jo ducu, pe daŋ ilolle dago kwori, pien naka gin daŋ ato oko. Yin ikok pi adaga jo i komi, ento tye ŋat ame jo i tuŋgi oryemo oko. Pe inek dano, pien mom tye gum moro iye i lobo kede i polo. Pe ilwor aca dano, pien cawa Obaŋa en opore akato. Obaŋa mari ba yin, ento en pe ocikere ni cannoro doŋ pe aber i komi. Kany ma, ŋo kara agikki mere pe? Naka man daŋ agik. Ka ogik, pwo Obaŋa iye, pien yin ikomi onwoŋo pe itwero. Yin yi waŋ pi gin a mio kwoni tek i dog tic. Tye jo okene oryemogi oko, ento daŋ tye akwo. Abedo ate tamo ŋo a jo kobo i koma. Aparo acae ducu, ento anwoŋo jo-ni ducu gin ogoba. An gira anen ba abedo acan i waŋgi, ento Obaŋa en lonyona. Obaŋa en obedo pitta kede gwokka naka i nino atin, daŋ dok en Obaŋa acel-li, en aye bino gwokka naka i agikki. Pe abino paro ginnoro, daŋ pe abino paro tim a ŋattoro, kede daŋ pe abino paro gi a ŋattoro, pe daŋ abino kok pi mara a ŋattoro, pien Obaŋa mara. Thank you for watching Open Scroll TV. Please subscribe. Open Scroll TV, the evening light.